Huan axan no nikneki nitlanonotsas kuak nimechilhuia yeka yuhuepan tlaoli yehuitsaktok, yehueyak, yetiktelolotiskej. Tlanon tikchihuayaj? Okuel otikmomolotsayaj ika kahuatin, ika hueyi tepostlatekitl, huan kuali okitsakuaya n kuenti. Okikuenmimilouaya, huan tehuan otiayaj sa ka tomahuan ihkin otikpachoayaj kampa ixtlapaktik. Huan ikuakuapa okok ika totlaltepos otikchihuaya, otikkakaxatsaya ikuakuapa, tepitstik n tlali. Huan ihkatikon ipan otipanotaya huan yeka, ohuepaktaya yeka huan tlakamo isohkan otikmakuia kemanian. Opehuaya yechahuiskualo. Chahuistli itech opahuetsia huan tepitsitsin huan kuachi tla amo hualaya kiauitl, kehuitl, ui, imanon opahuetsia ke okuiltoton, huan omotsikouaya itech tokatlapali. Huan inon akuili omokahualtiaya, huan inon tlali teuktli okimiktiaya. Huan akmo, akuili mohuepahuia, akuili mochikahuia n toktle. Nochi non yehuatl nehuatl onikitak ipan onihuepan, ipan oniyahtinenka huan yehuatl onikoyaya toktle, huan ihkin tlamani ko otiaya tlakehualtin, techan otiktetekitiaj. Otimohtili kuak otimechilhuia ye isi, kuak kusa kiaui, tlakuechahuak huan kemanian ke soketl. Kuali kititlani n tlali ipan Kema. toktle, ipan toktle. Kema. Kuak amo, san kitlatia, san kitlatia, pilichaui. San kixnamiki, huan okuel mokuepa n tlali, an hueli kitsakuti, an hueli kipikti, huan kuak paltik tlali oyeya, kuali okitsakuaya nekok, nekok, huan nimanon yeka ayekmo, akmo kinekia itlah mayitis, kana kuakualtsin niman okisaya, niman okitelolotiaya n tepostlahuilanale. Axan tikmoilnamikilis inin tlajtoli, kuak yehueyak n toktle, mihtohua sasanaka. Tlanon mitsmoilnamikilia sasanakatok n toktle? Pues iman yope yetlahuitsaktok, huan yepehua sasanaka, kemanian amo kehuia. O kemanian ohualaya yehyekatl, yehyekapoyaktli, huan yukuliniaya nochi, huan yehuatl on opehuaya sasanaka. Huan kemanian kuak hueyi pano n yehyekatl, kemanian kitlapachohuaya nochi. Amo, kuak ohualaya ehkakouatl, itlah kiauitl, huan kuikats yehyekatl, kuikats atsintli, kuikats tlali, huan nochi no, huan opanoya ipa, huan tla yehueyak n toktle, okixtolouaya, huan tlakamo okipatlachohuaya ke petlatl. Pues tlasohkamati nochi tlakatl in nan tichichtokej, nan Roketsin nipahpaki, nan oualmikak, otichinonots tlin mach momati, tlin mach yehuatsin ipan omopanolti, huan mati nan itelpuch noihki kineki itlah tichinonotsas huan huelis yetiyayahtahui. Kema, sa yehuin nimitsmotlajtlanilis. Kema. Huan non yeyan tutusanti, huan kenon kimahsiaya? Noihki okse non ika omahsia, oyeya sente kuauitl, ke kuak napanoli ihkin otlapohtaya, huan okipia iyolo kampa omokoyoniaya, huan omotlaliliaya tlastiminali, tesakatl, tlakxilotl, huan yehuatl on omotlamaniliaya ijtik kuali, omotlaliliaya napantla ijtik ikal inin tutusantin. Tlasojkamati, nimitsmotlasojkamachililia, axan ompa on tikahuaskej totlajtol, totlanunutsal, huan okse tonali tokuepaskej, okuachi titlanunutsaskej itech inin tokistle, itech inin tonakayotl. Oksejpa nimitsmotlasojkamachililia, huan nitetlasojkamachililia tlin ompa techajchan nichmokakijtitokej, ompa techajchan, tlasojkamati, huan okse tonali tokuepaskej. Axan nan nokamak, nonenepil ok mochijkuekuetotste, huan amo kuali niktenkixtia inin tlajtoli. Okse tonali kema kuachi. Ma kuali tonali ximopanoltikan, ma kuali inin tonali, hueles tiotlaktli, okse tonali. Tlasojkamati nemejuantsitsin, nemonahuantsitsin, este, sihuatsintli, ichpokaton, huan nan tlakatsintli, miak tokontlasojkamati kaxan titechmotlajtolaniliaj. Tlasojkamati melahuak, okse tonali tokuepaskej.